เป็นท่อน้ำเลี้ยงของชีวิตเฮานะ ไม่ว่าป่าไม้ ไม่ว่าภูเขา ไม่ว่านะ เป็นป่าไม้ ภูเขา ผลหมาก รากไม้ ธัญญาหารทั้งหลาย ล้วนออกจากภูเก้า แม้แต่เส้นน้ำที่ไหลผ่านตำบลโคกม่วงก็เป็นเส้นน้ำที่ออกจากภูเก้านะ ฉะนั้นเฮาก็เลยมาระลึกนึกถึงว่า การมาทำเช่นนี้เพื่อให้เกิดฟ้าฝนชลประทานดีนะ พร้อมทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งหลายที่เฮาเลี้ยงไว้ก็ให้มีสุขภาพดีนะ แม้แต่ธัญญาหาร ข้าวน้ำซามปลาก็ให้อุดมสมบูรณ์ดี คนสัตว์นะ พืชผักธัญญาหารก็ให้อุดมสมบูรณ์ เป็นการสืบทอด นะ ประเพณีมาตั้งแต่สมัยเก่าก่อน เพิ่นเรียกว่าเป็นความกตัญญูอีกอย่างหนึ่ง ความกตัญญูก็คือเฮารักษาขนบธรรมเนียมประเพณีสืบทอดพ่อแม่เพิ่นเฮ็ดว่า เป็นการร่วมกันนะ ประกอบกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้ชุมชนของเราเกิดความสามัคคีด้วยธรรม เพิ่นเรียกว่าวัฒนะ แปลว่าเจริญ ธรรม แปลว่าดีงามนะ วัฒนะ แปลว่าทำให้เจริญยิ่งๆขึ้นไป แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงาม เฮาประกอบกอบคุณงามความดีร่วมกันเพื่อให้เกิดความดีงาม เอาพระพุทธเจ้านะเป็นประธานในการตุ้มโฮมกันในตำบลโคกม่วงของเฮา ที่มาร่วมมาโฮมกันในเทื่อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี นะ ทางหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นได้จัดสรรงบประมาณนะ มาร่วมสมทบให้ชุมชนของเฮานะ ถือว่ามาร่วมกันในคราวนี้ให้มันเกิดความดีงามเกิดขึ้น เฮาก็เฮ็ดให้มันดีงามยิ่งๆขึ้นไป พร้อมทั้งอนุโมทนาทุกท่านนะ ผู้มาจัดเตรียมสถานที่ปีนี้ ถือว่ามาได้ฮอดรถหกล้อแหม ทุกปี โอ้ย ลำบาก มีแต่ รถคันใหญ่ๆ บัดนี้หกล้อแล่นก็มาฮอด คืออยู่นำหนทางมาฮอดบ่เนาะ บัดนี้กลับใส่เนาะเฮาบัด บ่แม่นไล่กันขึ้นเป็นกลุ่มบ่เนาะ มาฮอด โอ้ ดีคักจังว่านะ อนุโมทนานะ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านตากไทยก็ดี คณะกรรมการนะ พร้อมถึงศรัทธาญาติโยมนะ นางรำก็ โอ้ มีแต่ผู้งามๆเนาะ นะ บ่แม่นงามแรง งามจิตงามใจ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาเป็นจิตอาสากันทุกคน งามจิตใจแหมนะ งามด้วยเจตนาที่ดีงามแหมนะ มาร่วมกันในมื้อนี้ บ่น้อย บ่น้อยว่าต่อไปนะ ถือว่าคันเฮาเฮ็ดจังซี่ไปก็คงสิมีคนมาร่วมเฮาหลายขึ้น ในความคิดว่าก็เลยชวนฟ้อนนี่ล่ะไป อย่างน้อยๆผู้ฟ้อนต้องมาละเกิน 20 ละไป ตั้งแต่ก่อนมาสรงพระภูบ่ถึง 20 คนเนาะ ก็เลยว่าเอาฟ้อนให้เฮา ตั้งแต่แต่ละปีผู้ฟ้อนอย่างน้อยก็ต้องเกิน 20 ละ แล้วก็ผู้นำมาอีกอย่างน้อยๆผู้นำเครื่องเสียงมาก็ต้องบ่เกินสอง อย่างน้อยๆก็ผู้นำน้ำดื่มอาหารต้องมีละ อย่างน้อยบ่เกิน 50 แท้แต่ละปี ก็เลยคิดว่าเฮาต้องเอาฟ้อนไว้เป็นเกณฑ์ เป็นการบวงสรวงบูชาด้วยจิตเจตนานะ ในมื้อนี้ก็ถือว่าทุกปีของวันที่ 29 นะ ญาติโยม เฮาก็สิได้มาร่วมมารวมกันอยู่สถานที่ตรงนี้เด้อ เป็นการมาแสดงออกถึงความสามัคคีในชุมชนของเฮา สำหรับมื้อนี้ก็อนุโมทนานะ บุญเจตนาของทุกฝ่ายทุกท่านทุกคน ด้วยจิตด้วยใจอันดีงาม ถือว่าปีนี้เป็นปีนะ ที่หัวก็เห็นว่าได้วันต่อไปนะ มาทุกหน่วยงานนะ ชื่นชมยินดีนะ อนุโมทนา ปีต่อไปก็คงสิเห็นหลายขึ้นกว่านี้เนาะ แล้วก็สิดีงามขึ้นกว่านี้เนาะ ทางหน่วยงาน อบต. ก็คือยังสิเพิ่มเติมดีกว่านี้เนาะ มีส่วนดีงามงามเกิดขึ้นอีก เอา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน นะ ในมื้อนี้ก็ขอบุญนะ กุศลทั้งหลายที่พวกท่านได้เฮ็ดแล้วนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในภูเก้าของเฮานี่ ขอประมวลเหตุบุญกุศลทั้งหลาย จงสะท้อนย้อนคืนสู่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน เพราะว่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา ถ้าสิ่งนั้นบ่ขัดต่อธรรมวินัยและไตร ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสาร สุขสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โช ติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสี ลิสสะ นิจจัง วุฑฒะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง